Jisu Khrista za nu kekhrie kepelemiako pete kelhou lashüya. Kepenuopfü zi bate me ikecü diebo nunu kezashü nyü tha. Kijüu we puotei kere se ze kese bate. Thepetei hau kijüu pete phoukedikewa kemhie puote. Themia kekra kemezhie mu tsopfhü bate. Derei Kepenuopfü zi bate me? N thuo n kelhou nu rei Kepenuopfü n kecha rünyü tuoshü zotuo kecü pele tuo di cha se deshü, derei pfhesi puorei ngu moketa tei ze kese ba me? Kepelemia haikecü tei ze keseya, mu ze kese zotuo. David thuo rei Kepenuopfü zi keta methashü. Chieliko 89:43 nu, David-e sie, Jihova, kichie puo tie mu, no kechachie n thuo n kevie se tuote a me? N nupfhü bu kichie puo mi tuoi tu ba zotie ga, a kelhou kide dzü shi rükrashücie, no kidi kemethuo puo la themia chüshüte mu, isi. Kepenuopfü mhaca kekra la zi bataya mecie, derei ciedo cayie thenie nunu mehoshükhie. Cayie puou liro Kepenuopfü zi bate, derei kephouma huo la me? U kelhou nu Kepenuopfü mhodzü phrawa kemo kephoumako la Kepenuopfü pfhesi mo batalie vi. Chieliko 66:18 nu, a nunu a mha kesuo leya liro, Jihova a pfhe rünyü mota zotuo. Avu sikecü niro phrawalie, puo u kejo vashütuo ba zo. U rhie kejü puorei ba morei vi, puoe u phou la pie, u ze kekhrotho lalie di u bu puo pfhesi nyü ba we, mu süu avu geinu mengu thor ba zo we. Cayie kenieu liro, Kepenuopfü zi bate, derei puo dieu nunu puo silie vi. Ketho die nunu u bu Kepenuopfü siliekevi leshüdau pie u dzie nu khashüwate. We kikemhie di Kepenuopfü zi bate ilietuo ga? Kepenuopfü kezie mu kezi chüshü. Kezieu bu parliecie ikeshü, teizi bu balhokecü pu mo. Sükemhie u kelhou nu tei kezi kesu kere ze kese lho, morei puoca pete silieketuo süsü pu mo. Derei kezie la par zotuo, teiso la vor zotuo kekreilamonyü, Kepenuopfü va puo pushüwaketau sü chüshü zo, mu puo dieu tsi zotuokecü la. Kepenuopfü zi batalie vi, derei puoe ba zo. U tei pie puo tsüshülie, puo dieu pfhüpie phrülie silie liro, sinyü puo si salie ketsokeba pete ngulie zotuo. Cayie seu liro, Kepenuopfü zi bate, derei puotei tou nu puo medou bu tsilieketuo la zo. Themia puotei puo se di tazhüya, derei Kepenuopfü sü puotei chükeshüu, u la teisozha puo sü, puo la teicie 1000 kemhie zokecü puo die nu ngulie. Johan 11:5 mu 6 nu, Jisue Martha, Mari mu Lazar uko ze kekhriethoya. Lazare suo sekeba sikelie ki, Jisue rükrei puo ki vo mo. Lazare Bethani nunu siata. Dieliu se Jisu ki kevor nhie zha puo pekawa, süsie Jisu zha kenie kekhrielawa, sidi zha die nhie nu Lazar ki vor tsolie. Lazare zha die siezhüte, hakemhie kecü tei ze keseketa ki, we Kepenuopfü kekhruohi ngumhailie mota ro u nou kekrü bataya. Judamia pelekecü, mia puo siata ro puo ruopfüe kechachie bau nu voketa mhodzü, teisozha se kesie mou khieki rühou bayakezha peleya. Derei Jisue zha dieu nhie nu vor tsote. Kepenuopfü rhüseketuo tei tou nu Jisu bu vor tsolie. Jisue mhanuü dieliu silie mu metha Lazar ki vor we tsüsie, Lazare rheilie zorei süe Judamia pelekezha se di puo ruopfü thuo puo phou lalie sieshü nhie kecü peletalie vi. Derei zha dieu nhie nu, Jisu Lazar mekhru nu phi di, Lazar tuo parliecie ikeshü ki, Lazare rhei la sielie. Hanhie Judamia pete u ngo thorta sidi Kepenuopfü bu zayie chülie, mu sü kengukoe miapuorei mokecü pulie kenjüta. Kepenuopfü u la puo thuo puotei puo rhüphre pie ba, mu puoteiu tsolie mo baluokecü la, avu kecha kekra thierei vor avu tsolie mo baluo mo kishi. We u kelhou nu, pedzü perie u bu kedipuo ze kese tuo ba shi, sü si baketa shie, mhakipuorei pfhülie lho mecie. Süla avu teiu nu mo di, Kepenuopfü puotei tou nu puo medou bu tsikelie chülieketuo la, thie avu kelhou nu puo zi baketa mhie balie vi, hau teiu nu puo ze di kepero pesü salie vi we. Habakuk 2:3, kekreilamonyü pethopie keba teiu la zie mho puo baluo, sü thela dze pushü mu medaya mo, sü chü menuoketa mhie zorei, pfhe baliecie, sü vor tou zotuo, sü chü menuotalie lho isi. Cayie dieu liro Kepenuopfü zi bate, derei chakha keperhie nu thaliekevimia chülietuo. Kepenuopfü u kecha rünyüshüte, derei chakha kro puo la vor u tsolie moketa rei chülie vi. Daniel-e Kepenuopfü pfhü, süteiki teigi dieliu we puo ki vor di puo ki, michie hiecie Daniel, kekreilamonyü, no puoca puo la silietuo di, Kepenuopfü mhodzü nu n thuo n chü kerünuokelie tei therie nunu, n dieko rünyüliete, mu a n dieko la vorzhie isi. Derei Persia kedi rüvie nu kedinuou zha 21 a perhiete, süla Michael kedinuoko kezha puo vor a khruohishü, mu a puo bu Persia kedi rüvieu nu kedinuou ze bate isi. Persia kekhakeba rhoue, teigi dieliu bu Daniel ki vorlho di zha 21 unie kebie, derei Michael teigi dieliu we vor di puo khruohi lakeshü ngulie. Laki puo Ukepenuopfü u kecha kela keshü rei vor u tso motalie vi. Kekreilamonyü u donu ngukemo ruopfü rhü puo keperhie zhüyakezha la. Derei we hako pete penyüliekevi kekuo pie u tsüshüte. Efesako 6:12, kekreilamonyü we chü zie ze keperhie monyü, mha kekhayakezhako, kekuo keseko, tsiedo kezi nu ketuo kekuoko, mu teikijü nie nu ketuo kesuo ruopfü kekuoko ze keperhieya. Süla Ukepenuopfü rünieko pete chüpfülie, siliro teisozha kesuou kevor nhie, nie ngumvü ze keperhie thaliekevi chülietuo, mu se phrelie liro thameti zolie isi. Cayie pengou liro, Kepenuopfü zi bate, derei puo u kele teshüketuo la zo. Kechükenyü, kejü ketsopfü, mhatho chü khrieliekemo, kikru nu mha kere dzükecü hako pete nunu, u kele teshü balie vi, derei sü puoca silie mo tuotalie vi zo. We merei vo puo ze kepecie rei tuotalie vi. U gadgetko, u mobileko bu, u bie kemerei phi rei batalie vi. U mhatho mu u mharhüko nu puo mhodzü ta rei vota zhie rei mo kishi. Luki haki bu rünyakezhü donu, Kepenuopfü kedipuo u rüchü ba ga, mu hau teiu nu we puo pfe si ba mo mo ga. Kediko kerieu 19, khusokhu 11 mu 12 nu, Kepenuopfü Elija bu kijüthou nu kho di puo mhodzü nu thalie nushü. Ru teikhrie rethor zo vor Jihova mhodzü nu, kijüthouko hephro pie, mu tsikrieko hetsa phaphawata, kikishü, mi kemeriekecü ze kese, derei mha kemerie haikecü teiko nu, Kepenuopfü puo rüchü mo, derei si zikecü nunu Elija rüchü we. Kepenuopfü si zikecü nunu n rüchükeba, sü silie kevimia chükhie. Cayie sorou liro, Kepenuopfü zi bate, derei puoe rüdita mo. Cithie teicieu puo rhei krithor zhü puo ze kese bate, derei n dunhie n khrie kevor ru, n rhakeshüu, n khruohikeshüu, n kemengu chüpie n ketsüu Kepenuopfü hau, thie rei kemhie ba zo, puo rüdita mo we. Thie we u kemerü kemhie di, Kepenuopfü u kecha rünyü shükemo la di, Kepenuopfü rei rüdite nhie kecü le bataya me? Mo we, Kepenuopfü pele mu puo pfhüzhü zoliecie. Cayie thenieu liro, Kepenuopfü zi bate, derei puo pele ba zolie. Kepenuopfü mha kevi u ngo zokecü kekra pie se di David ki pushü. David bu losha thega mu Golia dukhriwa, derei süsie Kepenuopfü kemekrieta. David-e puo kele tha chüte, Kepenuopfü puo ki pfhekhokeshü dieko rei pele rete. Puo sidi puo thuo puo kesikele nunu, puo thuo puo chatha mu puo kereko pepikecü chü voketa Samuel kerieu 27 nu ngulie. Derei David we puo Kepenuopfü Jihova nunu kuo lalie we. No n kelhou nu dichie puo ta ga puo ki chakeshü? Nousuo nouzie rükhroshü me, dichie puo khutupfü di puo ki cha me, dichie puo no puo pfhe ga, puo rüchü mu puo pele ba zoliecie, kekreilamonyü Kepenuopfü n ki nu pecieta mo we, puo kekuo ba tsikecü kediu pele tsi zolie. David kemhie di, rürei Kepenuopfü ki shü di puo thezie tuo khe, no a kekra chü kedi pie rülhoukecü chüwate, no a gakhro pfheko rhowa di kenei pie a wheshü, süla a ruopfü keli pie n tshetuo, mu kemekrieketa chüta lho, he Jihova a Kepenuopfü, a kechachie n thezie tuo zotuo. Amen.